जगे कोई सौकी बणियोड़ी, ओटो बणियोड़ो, उणरे माथे कोई सौथाड़ो रोटी रो टुकड़ो पड़ियो। पड़ियो। कीड़ियों दोळी होयोड़ी। हाँ। उण टाइम हाँ। एक महाराज आया, महात्मा आया, उण रोटी रे टुकड़े ने लेन कीड़ियों झाटके परी। झाटके परी। अन वो रोटी रो टुकड़ो खावे। हाँ। राजा साहब री नजर पड़ी। पड़ी। राजा विचार करे, महाराज कोई भूखा है। हाँ। राजा रावळे में जान आपरो संतरी भेजियो। भेजियो। के बारे एक महात्मा बैठा है, वोने रावळे में ला, भोजनशाला में ले जान, बढ़िया भोजन करा दे। करा दे। राजा रो संतरी गयो, जान महाराज ने दंडोत नमस्कार किया। किया। के बापजी, रावळे में पधारो, भोजन कर लो। कर लो। महाराज के, भाई कुण जिमावे? हाँ। के म्हारे राजा साहब। के थारे राजा ने पूछे, मोने बाबों ने क्यों जिमावे? जिमावे। आ तो बात पूछी नी। हाँ। तो के जा, पूछे न आव। हाँ। राजा रो संतरी गयो, राजा ने कह्यो के महाराज पूछे के मने जिमाओ काण हारू? अरे। राजा के रे, पूछवा आयो, कहतो के मने धर्म होई इण वास्ते जिमाऊं। जिमाऊं। जान हाथ जोड़िया के बापजी, राजा साहब फरमाया है कि मने धर्म होई इण वास्ते जिमाऊं। तो के थारे राजा ने पूछे, धर्म री माँ कुण है? कुण है? और पाछो गयो के राजा साहब, महाराज रे भूख तो पाड़ा भेळावे। हाँ। पण पूछे के धर्म रो माँ कुण? कुण? उणने कह रे के धर्म री माँ है दया। दया। और पाछो गयो के महाराज, धर्म री माँ है दया। दया। आप हालो कनी बापजी, रावळे में रोटी जीम लो। जीम लो। के ना, ना, थारे राजा ने पूछे, दया रो बाप कुण है? कुण है? और पाछो गयो। हाँ। के राजा साहब, महाराज पूछे दया रो बाप कुण है? अरे। राजा साहब विचार करियो, कोई ऐतो बैतो फकीर नहीं है। हाँ। कोई परिपूर्ण संत है। संत है। राजा खुद गया। हाँ। जान ने साष्टांग प्रणाम किया, दंडोत किया। किया। के बापजी, रावळे में पधारो, रोटी जीम लो। जीम लो। के नहीं भाई राजन, म्हारे प्रश्न रो उत्तर नहीं आवे। आयो कोनी। दया रो बाप कुण है? हाँ। राजा कह्यो, महाराज, दया रो बाप है संतोष। उण टाइम महाराज है, राजा ने के रे, मने तो इण सौथाड़े टुकड़े में संतोष है, भळे तू जिमान कांई करे? अरे। तो दृष्टांत रो भाव है, दृष्टांत रो कहने रो मतलब है, हाँ। के जिणे इण दुनिया में संतोष धन प्राप्त कियो है, अरे। उणे हमजणो दुनिया रो पूर्ण धन पा लियो। पा लियो। के गौ धन, गज धन, बाज धन और रतन धन खोण। खोण। और जे आवे संतोष धन, बीजो धन है धूळ रे समान। समान। और मोटो धन ही ओई है। हाँ। आंपे देखो भाई, रुपया धन है। हाँ। रुपया धन नहीं। नहीं है। सांसारिक रीति में तो धन है अपणी औलाद। औलाद। बेटो बेटी। हाँ। जिण मिनख री औलाद सुधर जावे, हमजणो वो मोटो धन प्राप्त कर लियो। कर लियो। और आध्यात्मिक रे मोय है, धन है मोटो राम जी रो नाम। नाम। जिणे भगवान रो भजन कियो है, नाम लियो है, हाँ। ओ बड़ो धन प्राप्त कियो। कियो है। लिखियो भी है, कबीरा सब जग निर्धना, धनवंता नहीं कोय। कोय। के कबीरा सब जग निर्धना, धनवंता नहीं कोय। कोय। धनवंता जको ने जाणिए, जको ने राम रतन धन होय। होय। जणो बख्शो जी महाराज के, चोळा संतोषी पेरिया, ज्ञान गेरू में रंगिया। रंगिया। अरे समदों री सादर ओढ़ ने पछे निर्मल भभूत रमाया। रमाया। अरे बणिया वैरागी हरि नाम रा, हरि गुण, हरि गुण गाया। गाया। सतगुरु जी म्हां पर मेहर करो, गुरु म्हाने ज्ञान सुनाया। महाराज पूछे रे, ए रोमा। हाँ। ए बेटा। अरे। थारे घरे आए ने मने 4.5 घंटा होया। पक्का याद है। थूं न थारी लुगाई दौड़ो दोई सेवा में, थारा टाबरिया बीजा दीहे कोनी। हाँ, कठीने गिया है? कठे स्कूल में, हॉस्टल में भर्ती कियोड़ा, कांई बात? अरे। के वो के, बापजी, घर में सोंदणो कोनी। हाँ। है, के घर में चांदणो कोनी। महाराज भोळे दिल रा। अरे। महाराज के रे बेटा रोमा, चांदणो नी तो गवर्नमेंट एक योजना शुरू करी, दीनदयाल योजना। अरे। उणमें लाइट कनेक्शन जोड़ा देतो, घर में सोंदणो हो जातो। अरे। वो के, बापजी, इयों नी। हाँ। तो? अरे। हेर माटी री कमी है बापजी, टाबर कोनी। कोनी। तो बेटा, इयों कह कनी। अरे। महाराज के रे बेटा रोमा। हाँ। कईं दीवा वे तो लाव। लाव। कईं रू वे तो लाव। अरे। अन कईं घी वे तो लाव। लाव। जाऊं गंगा री घाट। अरे। थारे नोम रा दीवा करूं, म्हारो महादेव करी थारे घर में सोंदणो हो जाई। वो भगत दौड़ियो, कईं दीवा लायो। खमा। एक रू रो गट्ठो लान दियो। अरे। एक डब्बे रे मों चौधरी साहब घी भरन, माथे मेणिये रो जड़पू लगान काठो ढकन दियो। अरे। भाई घी ढळे नहीं। ढळे नहीं। महाराज री झोळी में मेल दिया। महाराज पैदल रस्ते रवाने हुआ। अरे। जे पुराणे जमाने में गाड़ियों रा साधन होता कोनी। 6 महीनों गंगा री घाट पहुंचिया। अरे। महाराज गंगा रे मों डुबकी लगाई। खमा। हनोन करी। अरे। कपड़ा पहरिया। हाँ। सापा तिलक करिया। अरे। माँ गंगा री आरती स्तुति करी। खमा। अन महाराज ने वो भगत रोमो याद आयो। आयो। के म्हारी झोळी में, हाँ। कईं घी न रू न दीवा घालिया। अरे। महाराज वे दीवा निकाळिया बारे। खमा। रू री बाटों बटन उण दीवों रे मोय मेल दी। डबियो खोलन दीवा घी हूं भर दिया। पण कईं तो चौधरी साहब रू बध गयो न कईं बध गयो घी। अरे। महाराज के, ओ तो उण भगत रो है। खमा। आंपरो तो है कोनी। हाँ। कठे झोळियों सीकणी करूं। अरे। बीजा भगत गंगा री घाट में दीवा लगावण ने घणा आवे। हाँ। दीवा पड़िया था, मों बळियोड़ी बाटों ही। अरे। महाराज बळियोड़ी बाटों फेंक दी। बारे। बधियोड़ो रू, उणरी बाटों बट उण दीवों रे मोय मेली। हाँ। डबिये में बसियोड़ो घी हो, वे ही दीवा घी हूं भर दिया। सब दीवा लगा दिया। अरे। महादेव री कृपा हुई। खमा। संतों रा वचन खाली जावे कोनी। 9वें महीने उण रोमे रे घरे एक बच्चे रो जन्म हुयो। अरे। 12 महीना निकळिया, एक बच्चे रो भळे जन्म। अरे। 12 महीना निकळिया, एक बच्चे रो भळे जन्म। अरे। 12 महीना निकळिया, एक बच्चे रो भळे जन्म। खमा। 12 महीनों एक बच्चे रो भळे जन्म। अरे। 12 महीनों एक बच्चे रो भळे जन्म। अरे। 12 महीनों एक बच्चे रो भळे जन्म। खमा। 12 महीनों एक बच्चे रो भळे जन्म। अरे। ये 13 सोरा हुआ। खमा। रघुकुल रीत सदा चली आही, प्राण जाही पण वचन नहीं जाई। 12-13 साल निकळिया न महाराज जी फरता फरता हागी गांव में आया। अरे। गांव री लोकेशन देखी। खमा। महाराज के, इण गांव में हूं भळे कदी आयोड़ो। हाँ, पहला आयोड़ो हूं। हेंदो लागे गांव। हाँ। अने आपणे मारवाड़ में तो कहवत है। अरे। होरो जिमायोड़ो, दोरो कूटियोड़ो याद घणी रहे। घणो रवे। महाराज री सेवा कीधोड़ी थी। अरे। महाराज के रे, गांव हेंदो किम लागे, अठे तो एक म्हारो चेलो है। हाँ, प्यारो। रोमो, रोमो। हाँ। आया हां तो रोमे हूं मिले ने जावां। महाराज भगत रोमे रे घरे गया। अरे। भगत तो घरे हो कोनी। हाँ। टाबरियों री लेण लागी। हाँ, हामी। महाराज प्रसाद देन पूछे, किणरो बेटो रे? अरे। रोमे को। रोमे को। उणने पूछे, थूं किणरो रे? रोमे रो। रोमे रो। उणने के, थूं किणरो रे? रोमे रो। उणने पूछे, थूं किण रो रे? रोमे रो। उणने पूछे, थूं किण रो रे? रोमे रो। महाराज के रे, थारे गांव रो नाम को पूछूं, हूं थारे बाप रो नाम पूछूं। अरे। क्योंकि रोमान वाळा नाम वे के, हाँ, गांव रा ही। अरे। थारे गांव रो नाम को पूछूं, थारे बाप रो नाम पूछूं। पूछूं हूं। एक छोकरा के, बापजी, म्हारे बाप रो नाम रोमो ही। रोमो है। महाराज के रे, अतरा छोकरा। अरे। जेड़े तो भगत री लुगाई बारे आई। हाँ। दंडोत प्रणाम किया। खमा। महाराज रे चरणों में धोक लगाई। अरे। महाराज पूछ्यो, बेटा, हाँ, म्हारो भगत, म्हारो चेलो रोमो कठे? अरे। अपणे मारवाड़ में सिस्टम है। खमा। संस्कार है। हाँ। लुगाई बीजे मिनख रे अगे घर रे धणी रो नाम के कोनी। लेवे कोनी। वा लुगाई के, बापजी, थोरो भगत, हाँ, थोरा सेला, हाँ, वे तो ग्योड़ा गंगा जी। हाँ। के क्यों? अरे। के बापजी, थे किता ही दीवा लगाना, या लाय बुझावण ग्योड़ा है। हाँ। इता पलोट ही कोनी। हाँ। भगवान नारद। अरे। विष्णु भगवान अगे हाथ जोड़िया। हाँ। के बापजी, तो हूं गुरु किणने करूं? हाँ। भगवान विष्णु के रे, थूं केहे बाग री मूळी हो? हाँ। मृत्यु लोक में तो मैं उठे अवतार लियो, मोने ही उठे जान गुरु करणा पड़िया। गुरु करणा पड़िया। तो के बापजी, मैं गुरु किणने करूं? हाँ। भगवान विष्णु ए मृत्यु लोक में मोटो हेर बतायो। हाँ। उज्जैन जैड़ो। हाँ। उण शहर में जाजो, पहले दरवाजे जान उभा रेजो, पहलो ही आदमी मिले उणने गुरु कर देजो। कर दीजो। भगवान नारद आया मृत्यु लोक में। हाँ। उण शहर रे गेट माथे गया। गया। जेड़े कीर मिलियो, ओडी भरियोड़ी मछियों री। हाँ। भगवान नारद के इणने तो गुरु कीकर करों? हाँ। भगवान पाछा गया। अरे। विष्णु भगवान पूछियो, गुरु किया? हाँ। के बापजी, करूं किणने, कोई मिले जणों। कोई मिलियो ही कोनी। के कोई बात नहीं, काले जाओ, काले गुरु करणा है। हाँ। दूजे दिन गया, उण हेर रे दूजे गेट जान उभा रिया। उभा रिया। दूजे गेट ही वो कीर मछियों री ओडी भरियोड़ो ने उभो। उभो। भगवान नारद के, बेटो तो कल ही तैयार, आज ही तैयार। तैयार बैठो है। इणने तो गुरु नहीं करों। पाछा गया, विष्णु भगवान पूछ्यो, नारद, गुरु किया? हाँ। के बापजी, करूं किणने, कोई मिले जणों। अरे। के कोई बात नहीं, काले जाओ, काले गुरु करन आजो, काले खाली हाथे पाछा आजो मती। तीजे दिन गया। हाँ। उण हेर रे तीजे गेट जान उभा रिया। हाँ। तीजे गेट ही वो कीर मछियों री ओडी भरियोड़ो तैयार हो गयो। अरे। भगवान तो देखे उण कीर ने, हाँ, अन कीर देखे भगवान नारद ने। नारद ने। ओ जोणे ओ अठे क्यों आयो, ओ जोणे ओ अठे क्यों आयो? क्यों आयो? जेड़े बीजा कीर बैठा। हाँ। हे भाई, तू नवो आदमी कीकर आयो? अठे तो मोरी दुकान लागे, मोरी मार्केट लागे। लागे। वे के रे, 3 दिन होया, कणी नुगरे रो मुंडो दीठो है। हाँ। आठोनी री म्हारे बोणी होई कोनी। आज कीं तो अठे बेन मने मजूरी करवा दो, 3 दिन होया, टाबर भूखा मरे। अरे। उण टाइम भगवान नारद हाथ जोड़िया। हाँ। और ए भगवान नारद काबू पग पकड़िया, हे महाराज, मने चेलो बणा लो। बणा दो। कीर के महाराज, आप ब्रह्मा पुत्र हो। हाँ। थे कोई बीजे ने गुरु करो महाराज, म्हारे मछलियों मारणो धंधो है। धंधो है। अन थे गुरु करन पछे थोरे घरणा पैदा हुई, म्हारे गुरु केड़ा, मछलियों मारे। जरा। एणु थे थोरे पहला ही बीजा गुरु करो। हाँ। भगवान नारद तो काबू पग पकड़ दिया। पकड़ दिया। कई गमाया बाळे भोळे, कई गमाया अजाण। अजाण। अरे मने राम जी रे नाम री मोड़ी पड़ी पेसाण। गुरु उपदेश ले, हाँ। पाछा बैकुंठपुरी में गया। गया। जोतां अगे गेट माथे जय और विजय भगवान रा दो गण उभा। हाँ। मोंय बड़ण ढूका। हाँ। और पकड़ियो बूकियो, महाराज, हिद जाओ? के म्हारे देव सभा में जाणो। जाणो है। के भाई, नुगरो आदमी अठे एलाउ है कोनी। है कोनी। के म्हारे गुरु कियोड़ा है। हाँ। के किणने किया? के हमें करणा है? हाँ। के किणने किया? हमार करणा है? हाँ। अरे महाराज, किणने करिया? अरे। आप देखियो, भाई अठे कीर रो नाम लेहों। हाँ। जणों हारा ही देवता हंसी। हंसी। के गुरु तो करिया पण। पण। इतने एक भाई विचार कियो। हाँ। घरे धंधो करणो पड़े। हाँ। नहीं तो मठ में जाओ, सेला बण जाओ। बण जाओ। तो जान महाराज रे चेलो बण गयो। हाँ। तो चेले ने जावते ही कोई गादी माथे थोड़ी बेणावे। हाँ। हमें उठे तो चेले रो काम कहूं, मठ में झाड़ू लगाओ, गायां रा पोठा नोखो। पोठा नोखो। आवे जके मेहमानों री सेवा करो। इणे के रे, बेटी मिन्नी आडी को फिरी नी। हाँ। केड़ो पग सूको। हाँ। पण सेले रे, थे जोणो, मऊं बेटो लालच मिटियो कोनी। हाँ। लोभ मऊं मिटियो कोनी। मिटियो कोनी। तो बड़ा बड़ा संत महापुरुष हुवे नी, मंदिर में तो कोई पुजारी पूजा करणे राखे। हाँ। पण आपरी कोई है, माळा मंत्र करे नी, वे अलग है, सिस्टम बणियोड़ो है। हाँ। महाराज रे एक पूजा रो रूम बणियोड़ो। हाँ। उण मोहे सुबे रो टाइम में स्नान कर पछे भगवान री मूर्तियों सजा परी हाँ। अने वा सेवा पूजा करे। करे। उण पूजा रे मोहे एक है त्रिशूल राख्योड़ो होने रो। होने रो। पाव आधो किलो हो। हाँ। अने वो पूजा अर्चना में माँ जगदम्बा रो, माँ भवानी रो, माँ शक्ति रो प्रतीक वे, हाँ, त्रिशूल तो। और सेलो एक दिन कमरे में गयो। गयो। उणरी पड़ी मीट बेटे त्रिशूल माथे। त्रिशूल माथे। एणे कही, ओ हाथ परो लागे नी। हाँ। तो नौ दो ग्यारह ने 11 तीया 33। 33। हमें शाम रो महाराज ए आराम फरमावे। ओ मठ में कमरा ने, झोळा ने, बीजा ने, थे जो, पेटियों ने, तिजोरियों ने, हैंग भाळे। हाँ। पण वो त्रिशूल लाधे नहीं। हाँ। यूं करतो करतो महीनो परो निकळ गयो। निकळ गयो। एक दिन वो सुबह सुबह महाराज अगे जान लोंबो होयो। अरे। दंडोत किया, नमस्कार किया। प्रणाम किया। प्रणाम किया के बापजी, आप हो गुरु, हूं सेलो। सेलो। ए बापजी, आप गुरु, हूं सेलो। सेलो। अन ओ त्रिशूल हदी कठे मेलो? मेलो। त्रिशूल कठे मेलो बापजी? हाँ। महाराज के थे कठे जोयो? हाँ। के बापजी, मैं कमरो जोयो, ने तजूरी जोई, ने हैंग पूरो मठ हंभाळ दियो। संभाळ दियो। महीनो होयो बापजी, मने रात रो ओजको करतों। हाँ। महाराज के रे, सब जगह जोयो? के सब जगह जोयो। जोयो। गुरु महाराज के, हूं गुरु, थूं म्हारो सेलो। सेलो। हूं गुरु, थूं म्हारो सेलो। सेलो। अने थूं थोरलो हंभाळियो कोनी, थोरलो थेलो। थेलो। हूं तो भाई थोरले थेले में घात रोज हूऊं। हूऊं। अन थूं मिनखों रे हंभाळा ले। अरे। तो दृष्टांत रो भाव है। हाँ। दृष्टांत रो कहणे रो तात्पर्य है, हाँ, के आपणे खुद रे खोळिये री खबर नहीं करों नी। अरे। जेड़े मामलो।